Hoy comenzaremos con un diálogo. Consiste en dos personajes. El primer personaje es Kashiri y el segundo personaje es Shimo. Empecemos. Kashiri dice: "Hola." Kashiri ikanti: "Ari." Shimo contesta: "Hola." Shimo yankakiri: "Aribe." Kashiri le pregunta: "¿Cómo te llamas?" Kashiri isampitiri: "¿Jaoka pipajita?" Shimo contesta: "Me llamo Shimo." Shimo yankanakeri: "Nopajita Shimo." Y le pregunta: "¿Y usted cómo te llamas?" Isampitiri iriori: "Abiro, ¿jaoka pipajita?" Kashiri contesta: "Me llamo Kashiri." Kashiri yankanakeri: "Nopajita Kashiri." Le pregunta: "¿Dónde vives, Shimo?" Isampitiri: "¿Jaoka pisaikiri, Shimo?" Shimo le contesta: "Vivo en Sheboja." Shimo yankanakeri: "Nosaiki Shebojaki." Shimo le pregunta: "¿Y usted dónde vives?" Shimo isampitajiri: "Abiro, ¿jaoka pisaikiri?" Kashiri le contesta: "Vivo en Shima." Kashiri yankanajiri: "Nosaiki Shimaaki." Shimo le dice: "Un placer de conocerte. Algún día me iré a visitarte, Shimo." Yankanakeri Kashiri: "Okametsati noyotajimpi. Arika otsipaniki kitaiteri, nonkibantaitempi, Shimo." Shimo le contesta: "Igualmente, un placer de conocerte. Adiós, Kashiri." Shimo yankanakeri: "Aisati narori, okametsati noyotajimpi. Jatajana, Kashiri."